মানবেন্দ্র সিংহ গিরকর শিশুক্ষেত্র কথা যদি কথা হয়, এটা একটা কবিতা। তাই আমি এই অনুষ্ঠানে আমার আর এক বন্ধু আছে, ডাঙরিয়া রচনা সিংহ গিরকরে তার ব্যাপারে কবিতা। আর থাঙ্গাত আমি বাসবী সিংহ গিথানকরে এই কবিতা পাঠ করার জন্য পূজা করবি। এবং বাসবী সিংহর পিছনে রূপশ্রী সিংহর কবিতা পাঠ করার জন্য আমার কবি সিংহ। ওনারা বড়জোরে মিলিয়া 6 মিনিট রাখবেন। 6 মিনিট। হ্যালো। 6 মিনিট রাখবেন। হ্যালো, হ্যালো। আজিকার কবিতা নিংশিঙে গীতিস্বামী। এহান মোর স্বরচিত কবিতাহান। মি খানি চেষ্টা করুতা কবিতা লেখানিকা। আসনে ডাঙর ডাঙর কবি সাহিত্যিক বইয়া আছি, সময়দা, নগেনদা, শিবেন্দ্রদা, তার মুঙে কবিতা পাকরানি উল্লাস হবে। দাদা কাছে ভুল অইলে ক্ষমা করে দিও। নিংশিঙে গীতিস্বামী। হে মহান গীতিস্বামী, আমার সমাজে পেয়া তোরে ধন্য অসি আমি। সমাজ যেবাকা আসিলা আধারে, জরম অইলে বিষ্ণুপ্রিয়ার ঘরে। 26শে নভেম্বর দিন বুধবারে উদয় অইলে তি। কুঙ্গই হারপাসিয়া সঙ্গে দই কোয়া কই একদিন। সমাজ জাগরণর এলা দিয়া দিয়া সমাজহানরে সজাগ করিয়া, নিহুর আধারে মিঙাল দিয়া নোয়া জনম দিতই দিন দিন। কনাককালে গকুল তোর ইউচাই মানব বিধানক গতিও, মানুর কথা হুনিয়া হুনিয়া গকুল তোরে খাম করে নোয়ারিয়া, থানার পথ নাপেইলি বিসারিয়া, আর নেই তেই গতিও। এসাদে করিয়া দিন গেলগা, গকুল ডাঙর অইলে, লেরিক তামকরানির সময়েত্ত অকরেসিলে লেংকরানিও। বুদ্ধিহান নিয়াম চৌখাগলো নোয়া নোয়া সৃষ্টি করলে। জাগরণর এলা রচিয়া রচিয়া সমাজরে সজাগ করলে, ইমাজাতির অসম্মান অইতে দেহিয়া প্রতিবাদ করলে না ডরপেয়া, মনে মনে নিয়াম দুঃখ পেয়া মাতৃবন্দনা লেংকরলে। ইমাজাতির কথা খালকরিয়া ভিবুলা অইলে তি, জাতীয়তাবোধ দেহা দিল মনে, কিসাদে করিয়া ইমাজাতিরে শিক্ষা দীক্ষা প্রদান করে পারলে অইতই সমাজ উন্নতি। ঔ সময়েত্ত গকুল তি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষালো এলা নাটক ইকরানির চিন্তা করলে, নাকরেসি যেতা সমাজর মানুয়ে। কুপ্রথা কুআচরণ উড়িয়া বেললে, এলা লেংকরলে আমার ঠারলো। অজ্ঞানে বুড়িয়াসিলা মানুরে জাগরণ আনে দিলে, শৈব মানুর দলহান করিয়া, লয়াই লয়াই কুমেই করিয়া, রুহিবৃত্তির কিসাদে উন্নতি করিয়া চিনকরিয়া দেহেইলে। এসাদে করিয়া সমাজর মা বিবেকর জাগরণ আনলে, জাতীয়তাবোধ সমাজে জাগেইলে, সমাজ সংস্কারর এলালো ভুলেইলে, নিয়াম পারা মেডেল সম্মানও পেইলে, গীতিস্বামী নাঙলো ভূষিত অইলে। হে মহান গীতিস্বামী, জরম অয়া তি আমার সমাজে ধন্য ইলাং আমি। জরম অইস তি যুগে যুগে ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কর্ণধার অয়া কালকরতে এই সমাজরে দিকপাল গীতিস্বামী। ধন্যবাদ, নমস্কার। যে পাশাপাশি এখানে গেল গীতিস্বামী ফাউন্ডেশন লাভ পালসি, মানে, পেজ আছে না এতে। যদি কোনো শিল্পী আরে যদি পয়সা ছাড়া দিয়ে বলে না, আমাকে আমি তো রেলওয়ে লোক, চলে শিল্পী গেল। তাই, মানে, এলাই কবিতায়, এলাই কবিতায়, এলাই কবিতায়, এসাদে দিয়ে বলে দিবি না, আমি তো দিয়ে থাকা জানিয়ে। এবং আজকার কবি সম্মেলনর লাস্ট কবিগ রূপশ্রী সিংহ, পূর্ব কচুগ্রাম। এবং রূপশ্রী মানে লাস্ট কবিতাহান হুনিয়া আমার কবি সম্মেলন শেষ করলাম। গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরকর আজিকার এ তিথির মাঝে গিরকর আমি সমাজা নিয়া মোর বাবার ইকরা লেংকরা হুরকা কবিতা কিছু মেহমান। ইমা তরে ইমা তরে বানা পাউরি দিয়া মোর ধৈব, ত্রিভুবনে তোর সাদানে আসিতাতে গইব। দুঃখ ইয়ারো করতারাতা করতা তোর উরর উমহান পেইলে, আহির পানি বুড়িয়া থাই থাউরি ই মুহানাত নেইলে। ইতাপারা বাতর বকে বনির ডকে কাটলে, আউরি ধন আউরি বুলিয়া থইব হুইয়া মাতলে, নোয়ারা পানি অইলে মোরতা বালা যদি নাইলে, ইন্না বদিয়া, ইন্না বদিয়া রাতিয়ে দিনে কাদাত বইয়া খাইলে, যত গিলা ইমাই মোরে, ইমা বুলিয়া ডাকতো, দিয়োগির বানা দাবিয়ে বাস সিরানিতে নাচতো, ধনর কথা হুনিয়া ইমাই আন্তরেরই ধ্বংস, কতি বানা পার্টি মোরে, হুনলে হারৌ অইল, আর দিয়হানি শাল করিয়া, বানার ধনই লৌ দিয়া, একলা পারা বানা পাউরি, মাতের জমিয়া জম দিয়া, ধনর বানাই, ইমার বানাই, মাদে মেহান বাহিন, বানা নুংশি পেয়া বউ, নাচে নাচে আহি। আমার কবি সম্মেলন শেষ করিব, ত্রিভুবনে তোর সারালে আসিতাতে কইব। কারে মাতাসিতা? ইমারে মাতাসিতা। গোকুলানন্দ, ইমা ইমা তোর মহিমা কিতা মাততু। লইতে হাতে গোকুলানন্দ বেয়াপা ফাল্গুন মাসে বারো সুজেরা লাগে। এ হাতে বেয়াপা বলে সুজেরা লাগে, হায় হায়। আমি যতই করি, যেবাকা ইমার কাদাত গিয়া, ইমার ফামার কাদাত গিয়া, ইমার লগে যেবাকা ঘুমাহান দিয়া অপেক্ষা নুই হা, আর কোনো বুকে নুই নালাগে। এটা লাস্ট দিয়া, ইমার শেষ জীবন দিয়া, ইমার লগে বুঝে হতে। মানে প্রত্যেক বাসা বাহান চারটো দিয়া। এই চাবাহান নুই দিয়া, তা মোটামুটি 12:45 রাতি। তাহলে রাতি 12:45 ঘর চাবাহান নুই করে আহে। ওহান বানা নেই কি সেটা বুঝিয়া না। মূলত মানে কানেকশন। কথা হলো সাগরিয়া, মূলত হবো কানেকশন, বুঝে নুয়ারে, পুরো ইমা। ইমার বাদে এ সংসারে আর তাও নেই, ওহান বানার কোনো সময় হলো, মানে, নয়নের সমাপ্তি ঘোষণার আগে ব্যাক ছুটি। মি নিয়ামপারা হারৌ অসের কারণে আমার মানুর ভিতরে এরে প্রতিষ্ঠানে শিলচর কলেজে আমার পরিবেশ আনা এ কলেজের সমাজসেবক। মি মোর মনে করলো ভূমি খানি আগে জানি দিবি। এই সুযোগত আমার সামাজিক, সাংস্কৃতিক, সাহিত্য চর্চার যে মাহল আগত যে হঙসে, মোর খুলিবনক বাসবি, লগর তেই সহকর্মী যেতা, আজি যেসাদে কাম করিয়া গেলাগা, বাংলা করিয়া গেলাগা, লগে এরে শৌ যেতা, ছাত্র যেতা, পুরসি, এতাত্ত বিশগত্ত যদি বুলতারা, বিশগত্ত যদি পাঁচগো যদি নুকুলতারা, সাহিত্য সংস্কৃতির লগে যদি সম্পর্কহান যদি হঙকরে পারতারা, ওহানি সার্থকতাহান। এ কর্মযজ্ঞত মোর খুলা বেয়ক শিবেন, লগে মোর খুলিবনক বাসবি লগর, এই যে সহকর্মী শিক্ষক হাবিরানি মরন্তরন্ত আন্তরিক ধন্যবাদ জানাই। এরে প্রচেষ্টাহান বিভিন্ন আঙ্গিকে এ প্রচেষ্টাহান জারি থাক। যতদিন আমি আসি, এ কলেজেও আসে, হয়তো আর 30-40 বছর, 30 বছর পিসে এ কলেজেও আমার জাতর শিক্ষক থাইতাই কিনা সন্দেহ আসে। এমনি কোনো নেরো দৃষ্টিভঙ্গিত মাতুরি আর না কই, থাইতাই কিনা সন্দেহ আসে। ওপিকে সাথে মাহল, আমার সঙ্গে আজি বিয়াল যে ছাত্র সঙ্গে আসা, এর সঙ্গে থায়া তানুরে যে আনন্দ ভাবে আমি হঙকরে পারেসি, মাহল হঙকরে পারেসি। এহান আগামী দিনে থাইতই কিনা সন্দেহ আসে। তারও আমি তানুরে বারো থাকাত জানিয়া, এই স্কুলের শিক্ষক শিক্ষিকারে, তার ছাত্র, মোর প্রিয় ছাত্রছাত্রী, তানু সমাজর, দেশর, জাতর কামে, সাহিত্য, সংস্কৃতি লালফামে আনা, কেন হাবি, যোগা, এমন ইচ্ছাহান, আমি ধন্যবাদ জানাই। আমি রবি থেকে আপনি, আমি যেগে আসি, আমি সব মোটামুটি সর্বেসর্বা, আজি বিয়ানত্ত করিয়া তিলক সিংহর মূর্তিগত পুষ্পাঞ্জলি দিলা, গোকুলানন্দ কৃষ্ণ বিগ্রহর মূর্তিগত পুষ্পাঞ্জলি দিলা, অপেক্ষা করিয়া নুংশিপা পৌ, কলেজর যে পয়লাকার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দেওয়াল পত্রিকা উন্মোচন করল রঞ্জু রাজকুমার, আর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মেরিট মেলা উন্মোচন করে দিল ডক্টর জ্যোতিকান্ত রাজকুমার, গুণাকরান্ত অকরিয়া। পয়লাকার যেতা বক্তা যেতা, গীতিস্বামী গোকুলানন্দরে কেন্দ্র করিয়া, আজি কোনো গিরি খালি শব্দ কত গ্রহণ করিয়া, শব্দ। আমি শব্দটা চিন্তায় আহিলা, যে কোনো দেশ দুহান দরবার করে এতা শব্দল, যে কোনো দেশ দুহানর ভিতরে প্রেম উদয় এতা শব্দল। আমি শব্দ ছাড়া আমি চিন্তা নকরে। আজি ওই শব্দটা বিলীনতা। আমরা তো বিলীনতা, এ শব্দর খেলাহান, পৃথিবীর শব্দর খেলাহান, এরা শব্দর খেলা পরিণত করিয়া শেষ কমিশন গ্রহণ করিয়া যে শব্দ বাদ না শব্দ বাজিয়া আমার ভিতরে প্রেমর জোর শিখায় না। তারও হাতে গীতিস্বামী ফাউন্ডেশন শিলচরের পক্ষত যে ফাউন্ডেশনর লগে আমি 2017 জড়িত, আমি কতদিন যতদিন জড়িত থাকার কারণে চেষ্টা করতে হবে। আমার মেম্বার হাবি মিলে 12 জন রাখতে পারবো। আজিকার এই অনুষ্ঠানে আমার আজকাল করলে আমি শিলচর কলেজে, শিলচর কলেজের ছাত্র করলাম, তুলসীগঞ্জ ছাত্র করলাম। এখানে আমি আরাক খানি আঠারপা হারৌহান এবছর পাসি আর কি। যদি 7 বছর হতো, আঠারপা হারৌহান এবছর পাসি, তাই কলেজের ছাত্রছাত্রী বিভিন্ন থাকার জন্য আমার এরে হোকার অনুষ্ঠানহান ব্যাহত করে এবাকা পিয়া করতে ক্ষমতা নিচ্ছে। লাল হতে, লাল হলে 1 নম্বর কারণহান আমার তার সময়ানুবর্তিতা। আমি 10টার জায়গা পুরো 11:45 করেছি। ওটা 2 ঘন্টা মানে আমার এই লাস্টে এরে হিনে হান দিল। ওটা লাগে এবার প্রায় 2 ঘন্টা আগে আমি নিকুলিয়া যা যেটা নিয়ে করে বলে ফোনটা গাইস, ওরা কারণে আমার সময়ানুবর্তিতা থয়া, মানে, আমি হামেশা তাদের হাফ করে হিন্দি লাগবো। তাই যেতাউ অক, আমার লাস্ট অনুষ্ঠানহান আমি সফল পারলাম, আমি হারৌহান দিয়া পারলাম, এবং ভবিষ্যতে এ শব্দ লই তোমারাংত আমি দিন আর হারৌ পাবা নাই, এই আশা থয়া আজিকার 128তম গীতিস্বামী জন্মবার্ষিকী হ্যাপি উইল করা।